Sudo jo majian ngepcat yo, Mui. Oi. Ade bajau tiduan, Mui? Ade, ulge ulpe uleak klok no, ha. Padeak baik bajau yo. Lah, go kuni do o, dio ya. Kuni. Luar negeri bahan ne dio. Au, cari ukur, coa. 150, ah. Padeak laang ne, Mui. Dio kan nus, Mui. Peseng ne, Mui. La ilaha illallah. Pelan bak kamu cak, be caci jai, be ribut, te beda. Weh, gilo Mui, ku lok bajau do warno putiak, ku lok warno biru ah. Ku lok do sajian bae. Lah kuak ro dio. Lah ku lok bajau warno putiak. Cak silaam, jadi uku bam sautu no ribau, lo sempulano. Lah uku kulo sempulano, uku ribau dio, uku bajau dio, dek, uku bajau. Lai opsi, amen lok idup nak denio yo, kian uku yo. Tujal mo bae. Coa. Isi yo. Coa, coa ku nam lei na. Coa uku yam so ade didik. Uku. Anok lok kuliah. Iba sekan luya. Jatana jakan luya. Be cak si di jatun coa. Pokok ne anok ku, ku sempula kute, kunyau ku madeak tak nyak tak tei. Kunyau tei ne bi keluea. Uku bilo kemuliaan uku pulo. Anok ku bala jasa sarjana pulo, sarjana hukum. Mak mok da hukum mah. Mok da guau na. Dio ngelawan hukum ne. Maro ba da dipe dio, da dipe dio. Warno putiak. Kata on je. Warno putiak. Aduh, barang ko, am so barang coa. Jaga lengkap. Papuan ko.